Mariuccia! Mariuccia! Donde l'é ch'a l'é anâ quella cretiña? Mariuccia! Eccome, son chì. E quelle doe sciarbelle donde son? No son segua, ma dovieivan ëse ancöa à dormî. Oh, vaggo de d'ato e me sentan, quelle doe stupide! Ancöa in letto à mezzogiorno! Che no l'aggian vergogna! Maria Assunta, eissite! Maria Assunta! Cös'é gh'é? Veddi d'eissâte subito perché te scoigo. Severiña? Eissite, eissite! Ah, cös'é che ti veu oua? Se no v'aissæ subito ve derreniscio, brutte maledette e vergognose che no sei atro. Mi me son aissâ. E veddi de lavâte o moro, brutta cretiña ignorante che no ti ê atro. Severiña! Se no ti te eissi da quello letto, t'ô zuo che te daggo un pê into cû che te inverso comme unna cäsetta. Ma cöse te succede stamattin? Vëgne o præve à benedî. O præve. Ah, brutta cretiña, cöse ti gh'æ, doe mossarelle a-o pòsto de man? Mescite subito à polî perché l'arriva o præve. E aloa, se ben l'arriva o præve, mi me metto à dormî. Oua v'ô diggo: ambarabaccì ciccì cocò, gh'é doe nesce in sciô comò. In sciô comò? A l'é ciù nescia lê ca mi. Aloa no ei capio. Nesce comme viatre mi no n'ò conosciuo mai in tutta a mæ vitta. Sei coscì stordie che no riusciesci manco à trovâ un præve inta neive ò l'ægua in mâ, tanto che sei stupide. Mi sperava che v'avessan scangiou inta culla à l'ospiâ, perché coscì tanto sceme mi pensava de no poeile fâ doe figge. Anæ à bagasce. Ma mi o præve no ô veuggio vedde. Manco mi. Tegnîme perché ghe daggo, tegnîme!